Es la temporada de xtagabe'ñe', la flor de la laguna. Una flor muy típica y valorada y apreciada en Juchitán. Recuerdo de niña cómo me encantaba hacer los collares, cómo nuestra gente en el mercado se refrescaba colgándose esta flor, el cuello. Cuánta belleza hay en mi tierra. Perdón si llego a la soberbia. Ya, cani nagasi, ja. Padé reeda ca, pero paraa nuu laguna? Nuu ru' laguna ca la? Xquixe pe' laatu la. Pagala rutoo? Panda zeeda ne ti manojo ca? 10. Ti bexu cada guie'. Xquixe pe' laatu. Xquixe pe' laatu.